Ilham, tabe ri, jadi sudah pernah mendengarkan ceramah saya di YouTube? Belum pernah? Oh, ketinggalan ini. Jadi, oh, ribuan kali, ratusan ribu diteruskan oleh orang ceramah saya di Facebook dan di YouTube. Tapi ko muruntu matu ceramahku ini, Andi Mappatoba, saya minta tolong kepada Ilham, tolong di-like, di-share, subscribe, dan bunyikan loncengnya. Bila aku boleh-boleh, ubeta pala aku harus tuh aku di tiga. Pada tosi kambero, apa coba bisa pacu-pacu ini ku malah aku to. Pada tanaki ade' natuo, mallimpo bunga pute namu masalle lolang, aga ya lamunro suai ri wiri laleng, narekko dega palau muttamaki pasae mengkalinga ada pabbalu, jaki weddikki dangka namadeceng akatuo-tuo linota. Iyarega tamaki ri barugae mengkalinga ada pangadereng. Maka dari itu telah hadir di tengah-tengah kita Al Ustadz Insinyur Haji Andi Mappatoba. Melo rampe-rampe madeceng ada pangadereng. الآن يتفضل مشكورا. Jaga jarak, social distancing. Gara-gara si COVID-19, jangan panik di saat yang genting, karena insya Allah akan ada pengantin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samanna madodong. Apakah mungkin karena pengaruh mendung? Coba saya tes sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Kenapa salam saya ulang dua kali? Karena sesungguhnya salam itu ada beberapa macam. Yang pertama, ada salam yang wajib dijawab, seperti salam saya tadi, sunnah hukumnya bagi saya, tetapi bagi yang mendengarkan wajib untuk menjawabnya. Tetapi wajibnya hanya fardu kifayah, artinya ketika seorang sudah menjawab, maka gugurlah kewajiban yang lainnya. Kenapa saya ulang? Supaya lebih semarak acara kita pada siang ini. Yang kedua, ada juga salam yang haram dijawab. Yang mana salam yang haram dijawab? Tentunya salamnya seorang imam, pemimpin salat berjamaah ketika akan mengakhiri salatnya. Pa iyatu imangnge ko meloni paja massempajang mesti mabbaraselleng maneng. Tetapi uppanna-uppanna mabbarasellengngi imatta riolo, nemmette tosiki di mamugi di monri makkeda, "Waalaikumsalam." Tentu batal sempajatta karena menambah bacaan sebelum salam. Yang ketiga, lain lagi, ada juga salam yang sama sekali kita tidak pernah menunggu ada orang yang menjawabnya. Kapan itu? Ternyata salam kita ketika ziarah kubur. Karena kalau kita ziarah kubur, disyariatkan mengucapkan salam. Contoh, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Maka nemu saja kita engka mette konro. "Waalaikumsalam." Kira-kira jadi massiara kuburu? Tentu tidak. Namo Pak Ustaz mette to, lari apa dogen dan kata di sana pasti ada sesuatu. Alhamdulillah, engka karami mesuriwi tanah salamaku ko tanah ri Bone. Tuttungnge koromai tanete malampe, liweng bulu matanre, limbang salo maloang, untuk sappai ininnawa ku porogenrogengnge, aga ku engka tettong riolo alebbiretta maneng, nasaba puruntu'nana ininnawa ku sappae. Rigo engkata mamminasa, mappakkalimpu di pila cumpali, mappakenne ri suke temmarapi, mappasisompung welareng, mappaseddi parukuseng, mappapata belo jajareng, nenni mappallebba teddung patteppangeng. Ko iya to Bone, botting makkunrai to Soppeng, urane to Wajo, lengkap, Bone Soppeng Wajo. Rekko rirapangi aleta sikaju manu, manguru addepparekki ri tana Bangkala akaramekenna tana Ogi, iyana pujie calla leworeng, ceppaga maling temmamalingi puanna. Risaula esso wenni, mamminasa ri decengnge, sekke bulu panni tepu pajombe, tekko tara, luttu mallumpajang ri saddeng wanua, lembang makkaja ri Bone, mabbumpung ri Wajo. Jamaah walimah berbahagia, ini Bone Soppeng Wajo, riolo pada riolo de metto nengka nassarang-sarang. Bahkan ada bukti prasasti yang ditandatangani oleh tiga pemimpin daerah pada zaman dahulu kala. Bone diwakili oleh Kajao Laliddong, Soppeng La Manussa To Akkarangeng Arung Bila, dan Wajo La Tiringeng To Taba Arung Bettempola. Mebbui perjanjian. Salah satu memorandum of understanding yang mereka sepakati, iyanaritu malilu sipakainge, rebba sipatokong, siappirapiseng ri parinyameng. Makkeda bicara to pole ri Soppeng, pada tanako ade' natuo, nallimpo bunga pute, mumasalle lolang. Makkeda tosi bicaranna to Wajoe, tabe, saya mau tes botting urane. Wajo asli atau palsunya? Maradeka to Wajoe? Bukan orang Wajo ya? Jamaah yang berbahagia. Jadi di apa, di pintu gerbang masuk Kota Sengkang, di sana ada terpajang Maradeka to Wajoe, ade'na napopuang. Tapi ini kami pernah seminar di seminar La Galigo Internasional. Ada referensi yang bisa kami pertanggungjawabkan. Ternyata lengkapnya ada juga orang Wajo, Maradeka to Wajoe, najajiang alena maradeka, tanaemi ata, naiya to makketanae maradeka maneng, ade' assimaturusenna napopuang. Lalu bagaimana dengan ade' orang Bone? Na iya riasengnge ade', bicara malempu, gau patuju, pangkaukeng tongeng, winru sitinaja, pammata masse, deceng mallebbangnge. Na iya pabbatangnge, addakkarenna to madodongnge namalempu, tabbutturenna to mawatangnge namaceko, iya tona sappona wanuwae ri to maggau bawangnge. Tapi adinda MC, sedikit saya koreksi. Tadi itu prolognya dalam bahasa Bugis, itu mungkin rekaman saya yang didengar. Jadi, iko kalloloe, aga muala monro pada sui riurina lelenge. Iya ko degaga pada pallommu tamako masiji'e, muangkalinga pangaja madeceng. Dakki odiki sadar na magatti meningkat teppe. Iyarega natamako pasae, muangkalinga bicara pabbalu, dakki ditoki dangkang, namagatti meningkat atau ngellinota. Iyarega natamaki barugae, tangkalinga bicara ade' na pangadereng. Nah, jamaah yang berbahagia, secara adat istiadat. Beberapa pekan yang lalu saya ceramah di Soppeng. Kebetulan posisi pengantin persis seperti sekarang. Lecce kanangi makkunrai, di Kecce tepatnya itu waktu. Di Kecamatan Citta kalau tidak salah ingat. Nah, jamaah yang berbahagia. Kebetulan pengantin laki-laki dari Bulukumba. Sementara saya ceramah, menre mappangewang dua tau, aga nappangewangi, posisi tempat duduk pengantin. Orang Bulukumba ngotot, makkeda de, ini ku Bulukumba lecce kanang urane, tapi lecce kakak. Tapi orang Soppeng bertahan, makkeda de, ini ku Soppeng ada tadi pelecce kanang meto makkunrai, tapi mappangewang ku sudah peku. Nah sementara ka' maceramah, jadi terpaksa alena jolo sipadu ceramah. Saya katakan kepada yang hadir, tolong bersabar, pa engka juga lebih penting diceramahi. Jamaah yang berbahagia. Jadi tabe, coba perhatikan saudara Ilham ya. Saudara Muhammad Ilham, tabe adinda, ko massigarai urane, mesti mata pitu, mesti ada keris di pinggang. Pinggang, kerisnya di mana? Kiri, kanan, atau tengah? Kalau tengah nih, double tuh. Atas dan Iya. Kerisnya, iya, mengarah ke kanan, tetapi diletakkan di pinggang sebelah kiri. Maksudnya apa? Ku tidak ada ke beneta secara adat, tapi apa sekali lagi, secara adat dipelecce kanangi makkunrai. Maksudnya apa? Iga namisseng sementara ki situdangeng beneta, Dinda Ilham, engka melo mabbiangaki siri'ta, Ndi, engka melo sitage ke beneta, engka mo kesempatanna Ilham, makkatenni tuttu panguluna tappina. Nainappa nasobbu siku benena lamunri sambil naraddu toni tappina, nappa nasorong tappi lariolo iro melo mala benena secara adat istiadat. Tetapi secara syariat agama no problem. Degaga masalah. Loko pelecce kanangi makkunrai terserah. Loko pelecce kiri makkunrai, makkunrai loki. Sedangkan biasa pelecce biasa makkunrai dena magaga. Apalagi lo lecce kanan lecce kiri. Tidak, tidak urusan, tidak perlu kita persoalkan. Nah sekarang tabe, Ndi, saya mau tanya, kan Bone Soppeng Wajo manguru addepareki, maka sebelas dua belas adat istiadatnya. Saya mau tanya, utes dulu pangaderenna to Soppeng ini. Apakah diperlakukan itu orang Wajo di Soppeng kemarin? Sekarang Adinda Muhammad Ilham, saya ingin bertanya Dinda di, tolong dijawab dengan jujur. Waktutta melo menre kawing, pajoki ke sokko sibawa palopo? Iya, oke. Tabe secara adat ini terlalu cepat. Maka ditempi pete sokko sibawa palopo, lokapi massita diseng. Secara adat, wereki contoh, Adinda Ilham lokka di Soppeng kawing. Dong ini, tapi karena berjauhan barangkali kita maka beda harinya. Tapi ko sicawe'ni botting, ko menre kawing botting uranee, yesoi matu marolaki kunjungan balasan. Deno dengi tundi ipabbenni di malam pertama beneta ko bolata. Mesti lisuki marola de kedua ko bolana matoatta. Ipabbenni ciwenni beneta. Baja kuelei de'pa naluttu manu pole taratanna, luttu memenni di botting urane lokka di bolata pemeng, kalamanna de yala sapatu kaca wali. Jamaah yang berbahagia. Lettuki bolata, napaki tuppu addenengnge, naduppaki pakkutana ambo'ta, "Ilham, magaga tu nak pengalamanmu denre wenni di malam pertamamu di bolana matuatta?" Makkeda Ilham, "Alhamdulillah, Ambo, sokkuni, nasaba purana mappalopo." Berarti sikacuanni Ilham. Makkedani calo biasa, "Wih, baca walade, pura maka." Pura memang, oh, weh, pemali tu. Maka di lambe, Pak. Mau boleh pergi. Ini kok ya ulu-ulu mana kan itu apa kro? Iya, karena boleh tahan nih. Jamaah, ah, makanya kalau biasa ta mana, bunuh pula sokko sibawa palopo, napake loko massita diseng ko Soppeng, pasti kecuali kira Ilham, nah pergi kira mappalopo deh teman dia, itu secara adat istiadat. Nah, jamaah yang berbahagia. Jadi pindik masa mamenre kawing botting itu sokko sibawa palopo, tapi lokapi massita diseng. Selanjutnya, Adinda Ilham, nggak usah kata naik indik. Sebelum akad nikah di Soppeng, dipangkukan terlebih dahulu, diriwaki ga? Desa. Ah, iyanae aseng lebih tengkenne. Semestinya gongki ka bottingnge melo kawing, iriwa jolo tabe katellu. Tabe aga passabarenna? Ilham, itu ada filosofisnya, Ndi. Seandainya diriwaki ko Soppeng, baja sangadi Ilham, narekko nanompoki matuatta, Ndi, nanennaki matuatta agi ana yaleta. Nasaba depa ipakawing iriwa memenni, na ana'mi tu diriwa, dega lato-lato diriwa, kecuali ko lato-lato napaddiwang alena. Jamaah yang berbahagia. Itu semua harus kita memahaminya, jamaah yang berbahagia. Sehingga adat yang kita kerjakan tidak dikerjakan begitu saja. Kalau ada yang tanya, tentu kita bisa jawab filosofisnya apa, maksudnya apa. Sebut saja acara adat mappacci. Ketika pernikahan putrinya Pak Wakil Gubernur Sulsel di Makassar, mantan Agus Arifin Nu'mang, melalui event organizing saya diundang menjadi MC acara adat mappacci. Begitu saya pulang ke Hotel Clarion, engka mana urane ko pintu gerbangnya gora-gora, "Ustaz, Ustaz," jadi gilinna, makkeda aga salah di samanna tau macai-cai apa matanre sadda, makkeda, "Ustaz, dewa macai, heranma' utaro. Melalui layar, karena saya tidak bisa masuk di ruangan VVIP, tapi saya lihat Ustaz Mappatoba yang pandu acara mappacci." Makkeda, "Aga dega kino weddingki mappacci di?" Makkeda, "Tidak bisa Ustaz karena itu bid'ah." Jadi menre pelaku nataro. Jadi upedangi makkeda, "Kamana ko maseng bid'ah pacci?" "Nasaba bid'ah memang pada sewaktu botting Nabi Muhammad dena pacci." Nappa namacetong nataro. Jadi utanai sise makkeda, "Kamana muissengi wettu na botting Nabi Muhammad dena pacci, engka mekko nangengmiko?" Boleh bukan? Jamaah yang berbahagia. Ini harus kita bedakan. Tabe, mana adat, mana syariat, mana syiar, mana tafaul. Baru kita bisa berdebat ketika definisi kita sudah sepakati bersama. Jamaah yang berbahagia. Al adabun kana sifatun nas qabla din. Iyasengnge ade' ampe kedona tauwe sebelum tama iya agama. Lamma dakhala din wa yundaku makana fiat. Sisenna tamani agamae, lenynye'ni ade'e. Tapi ingat, adat yang mana harus hilang? Tentu adat yang bertentangan dengan syariat agama Islam. Tapi yang bersinergi dengan syariat, pertahankan, kalau perlu kita tingkatkan. Nah, jamaah yang berbahagia. Ilham, tabe, di, lo siga makkutana, di. Mohon maaf karena saya seorang guru jadi selalu bertanya kepada siswanya. Jamaah yang berbahagia. Ilham, kenapa? Mana kamu sampun tipu kipas? Coba pakai kipas iya, coba, iya. Ko dipakai kipas angin ditaro makencang, di, ko makencang kipas angin biasa itu gambarang makencang tu matu jiwa. Jamaah yang berbahagia. Makanya ko makkipas jangan setengah-setengah. Jamaah yang berbahagia. Ilham, tabe, di, jadi sudah pernah mendengarkan ceramah saya di YouTube? Belum pernah? Oh, ketinggalan ini. Jadi, oh, ribuan kali, ratusan ribu diteruskan oleh orang ceramah saya di Facebook dan di YouTube. Tapi, ko muruntu matu ceramana Andi Mappatoba, saya minta tolong kepada Ilham, tolong di-like, di-share, subscribe, dan bunyikan loncengnya. Jamaah yang berbahagia. Supaya engka tu pasti uruntu persen-persen. Aja mau dibakar orang-orang to Sengkang. Bela aku boleh boleh, beta pala aku harus tuh aku di tiga. Pada to Sengkang, bro, apa coba bisa pacu, pacu ini aku malah gitu. Coba dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang Adinda Ilham, kalau belum pernah mendengarkan ceramah saya di YouTube, nantinya Anda bisa mencari sendiri. Ketika ada jaringan, ada datanya. Ketika data di turun. Jamaah yang berbahagia. Untuk itu saya singkat saja di, saya singkat karena malupu itu kapang. Di, de topa ipura manre ga. Ah, pada-padaki iya de topa. Jamaah yang berbahagia. Tabe Adinda Ilham, mengarungi bahtera rumah tangga di, laksana mengarungi samudra. Dan untuk mengarungi samudra Ilham, ada tujuh hal yang Adinda Ilham perlu persiapkan. Tolong dicatat, kameramen tolong direkam. Yang pertama Ilham, persiapkan sebuah kapal. Apa menjadi kapalnya? Kapalnya adalah al-usrah. Apa tuh usrah? Artinya rumah tangga yang dibangun atas dasar takwa, cinta mencintai, harga menghargai, hormat menghormati, mendapat restu orang tua kedua belah pihak, dan mengharap ridha Ilahi Rabbi. Itu yang pertama. Yang kedua Ilham, ya ko engkana kapalata di, paresa sijolo masinata. Jangan sampai pada-pada oto tarekko kampungku ni Bone, makassing tace'na, kalasari pole saliweng, tapi ternyata mesinnya sudah keropos. Oleh karena itu Ilham, paresa jolo masinata di, berapa PK dan tenaga kuda yang Anda miliki. Ya, mesin maksud saya aja, aja jolo mucawa. Pak Ilham ini sudah pikiran kotor, jamaah yang berbahagia. Mesin maksud saya bukan itu yang kau tertawakan. Mesin maksud saya adalah kalbun. Apa itu kalbun? Artinya hati. Sepasang suami istri harus memiliki hati yang sama, tujuan yang sama, di mana tujuan setiap pernikahan adalah mencetak generasi yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Ilham belum pernah mendapatkan ceramah saya di YouTube, langsung aslinya yang sampaikan kepada Ilham. Ilham, untuk mendapatkan keturunan saleh dan salehah di, aja masisi lalo. Ko loko mappamula mattanda-tanda ko purako botting Ilham, ya ala ku berakka di. Pamula laloko siwenninna Aseneng atau essona Aseneng. Magano, na Kamisi yeso. Nappani Juma'i nappa. Mulle mo perreng. Ya, pada mulle perreng Ilham, up to you, silakan, karena sudah dihalalkan. Tetapi ko loko ni mappamula mattanda-tanda, aja masisi lalo, baca pabbacana, engkalinga Ilham, Allahumma jannibna syaitan, wa jannibis syaitana ma razaqtana. Mapalani? Hebat. Kullatu iro Ilham isompogi sedidi, Rabbana ila akhiril ayat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Experience is the best teacher. Pengalaman adalah guru yang terbaik. Namun belajar dari pengalaman saya, Ilham, lebih baik daripada Ilham harus mengalaminya sendiri. Ilham, jujur, saya pribadi Hafid Mappatoba, sejak kelas 1 di SMP Pesantren IMMIM Makassar, wapala mate baca di luar kepala di. Lebbi 30 taung umurukku nappa tuli pabbotting, bayangka bawang di kasi, tania guna wana wissengngi malam pertama. Tania wapala baca-bacana ko loki mappamula matanna tania ko botting paruki pagi. Di sana puraka botting, malam pertama tiba Ilham, bertepatan wenni aseneng, paddengukku mattarumpo, pala mate di luar kepala, takku katongani barangnge lenge-lenge ke yoloku, wallupai lalo si bacaku. Ya Rabbana, boleh temu Rabbana, Rabbana. Dole pala tu bacaku, taro pala panapa-napaku mita. Pasang de jadi calaka mara ulah di padlaka made. Pasuli weliang na tappa ada mappakata to mitai. Ilham, sedangkan Ustaz sendi mito mita mapapur. Lengka tau mua dogen. Sedangkan Ustaz ku pole kencana nalupai bacana. Apalagi kau tania Ustaz? Aga ngana mau tapu Ilham. Syukur ko muli tapu Rabbana Rabbana. Ini tuh terus terus sampai selesai episode pertama. Bisa mutu ku ngelata lemak ada apa kata Ilham. Eh, tadi, iko ana. Dia manggil udah di milu, kajo lo kasih es bubua. Weh, men, dia mana apa ditanya kata es bubua, weh. Balik bisu cari dokter mita tau. Beda main berbahaya. Ya, turun-turun pusat kau, iya. Tellu lapi baju. Saya sering ceramah di Sengkang, itu banyak ceramah-ceramah saya di Sengkang itu beredar. Tapi kita tidak boleh minum berdiri. Jadi terpaksa saya tahan ini kehausan saya. Kenapa? Karena saya sudah sering ceramah, necca ki Nabitta minung tettong. Kenapa kita tidak boleh minum berdiri? Tabe, di dalam tubuh kita ada organ ekskresi, alat pengeluaran sisa hasil metabolisme yang namanya ginjal. Di dalam ginjal kita ada bagian namanya sphincter yang berfungsi sebagai saringan. Ketika kita minum sambil berdiri, itu ginjal ketika kita berdiri, saringannya terbuka, sehingga apa pun yang akan masuk ke ginjal, masuk tanpa disaring, itu pemicu terjadinya penyakit ginjal dan gagal ginjal. Makanya mohon maaf, kendatipun saya kehausan sedikit, saya tahan demi supaya kita mengikuti anjuran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tabe, saya simpan dulu di sini. Jangan digunakan oleh macam ada hilang. Biasa ada juga mencawa, Pak. Jadi itu Ndi, yang bagian pertama Ndi harus ada kapal, yang kedua periksa mesin, yang ketiga persiapkan bahan bakar yang cukup dan memadai. Apa bahan bakarnya Ndi? Al-akhlakul karimah, ampe-ampe madeceng. Yang keempat, persiapkan peralatan untuk mengantisipasi macet dalam perjalanan. Apa peralatannya Ndi? Nasihat menasihati antara satu dengan yang lainnya. Ilham, besok lusa Ndi ko manenna nasala beneta. Mannoko-noko beneta, mega ladde caritana beneta, pinangi benemu Ilham, akkeda komma, annanna memang ku isol, payo kotosi mega caritamu, iya pada ku annanna to, sisi sambeki, pa ko masamaki mannanna iya sio reppa tu kacana televisi, taddempo amma HP dan lain sebagainya. Begitu pun sebaliknya Dinda Nurul Huda, besok lusa Ndi ketika suamimu marah, tolong tinggalkan suami tapi jangan selamanya. Ini anjuran Rasul, ketika suami marah, istri dianjurkan meninggalkan suaminya, bersegera berwudu, karena kemarahan suami ditimbulkan oleh godaan setan. Setan diciptakan dari api, api pasti akan padam dengan siraman air, apalagi dengan air wudu. Selanjutnya Dinda, jangan lupa membawa peta dan kompas agar tidak kesasar dalam perjalanan. Apa petanya, apa pula kompasnya? Petanya Al-Quran, kompasnya hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Adinda Ilham, betapa pun besarnya cintamu kepada istri, Adinda Nurul Huda, bagaimanapun besarnya cintamu kepada suami, pasti nantinya akan muncul berbagai macam problematika dalam rumah tangga, mulai dari yang kecil sampai kepada yang besar, apalagi menyangkut masalah persoalan ekonomi, moneter atau balanca esso-esso. Ketika itu terjadi, Ndi, la takhaf wa la tahzan, jangan takut dan jangan bersedih, Ilham. Lihat petanya, Ndi, buka kompasnya. Sabda Rasul kita jadikan kompas menyatakan, setiap rumah tangga, necca memang ki Nabitta matinro wenni sebelum kita khatamkan empat surah. Yang pertama Ar-Rahman, supaya mabbarakkai penghasilan kita berdua. Yang kedua Al-Waqiah, supaya kita mudah mencari nafkah yang halal di luar rumah. Yang ketiga Al-Mulk Tabaraka, supaya malomoi matu massarang nyawata sibawa tubutta. Yang keempat surah Yasin sebagai penangkal bala alias pattola abala. Tabe, Ndi, ketika saya ada acara di Makassar, engka to Soppeng malellung lettu cedde kantor BKKB, "Ustaz, Ustaz, tadi gili karo." Makkedaka, "Aga masalah Bu Haji?" Makkeda tania to, "Eh masalah ta Ustaz, masalah aku minaseng. Iyaro ceramata Pak, wettunna botting anakna Pak Bupati Soppeng, Puang Duli, Pak Ustaz Mappatoba juga dia mewakili keluarga besar Andi Duli, mewakili keluarga pada saat acara penjemputan tamu dan mempelai pria. Nah, jamaah yang berbahagia, saya juga dengarkan ceramahnya Pak Ustaz ketika pernikahannya putri Pak Wakil Bupati Soppeng mantan, Andi Sarimin Saransi. Ustaz Mappatoba juga yang ceramah di sana." Saya jawab, "Betul, aga masalamu Bu Haji?" Makkedai, "Iyaro eppa sura Ustaz, purani ro ucoba. Wenni-wenni ro upatemme cilaleku, sisenna ucoba, pappa baja ele, de pa gaga temme, paliwarke na baca koraku Pak Ustaz. Wedding ga dibagi-bagi Pak Ustaz?" Makkedaka, "Bisa dibagi." Makkedai, "Niga na magello baca Rahman?" Makkedaka, "Iko makkunrai baca Rahman, supaya mabbarakkai pulianna lakkaitta. Tapi iko makkunrai kasi, aja mu baca bawang wenni-wenni Ar-Rahman, pahami juga pekerjaan suamita. Yako iya manna lakketta seorang ASN pada-pada jamakku, cicamiki matterima suleng. Tapi idi, wenni-wenni toki temme Ar-Rahman, tapi tappitu arisan lo melunasi dalam sebulan. Tiko museddi carana lo mabbarakka Ar-Rahman. Jadi kalau mabbarakka Ar-Rahman, baca koni Qurannya di satta, insya Allah mabbarakka tu Ar-Rahman. Yang mau megi Tupperware ko bolai, pajeni kasi arisan Tupperware. Pakkalamanna Tupperware tersusun sampai plafon rumah. Kalamanna matu lakkena lo manre, penne plastik, keru-keru topa, pura topa natudu bakna moci polo. Jamaah yang berbahagia. Yang ketiga, Ustaz, Al-Waqiah itu kan, kedua, Al-Waqiah itu magello baca. Ah, Adinda Ilham, idi dibaca Al-Waqiah. Ada Play Store, download Quran digital. Setiap malam kita berkendara, dengarkan itu Al-Waqiah. Saya jamin, dan kalau tidak percaya, pada malam ke-41 mesti dihafalangi di Al-Waqiah. Kalau tidak percaya, tacoba-coba ni matu ni kuwenni, apa mulai ki matu kuwenni. Yang ketiga, Ustaz, Al-Mutabarakah, iga magello bacai, lato'e sibawa nene, paling lato'e si maco burukna. Yang keempat, Yasin, iga bacai magello, ko anak ta macca mengaji, anak ta disuruh baca Yasin. Tapi itu nurun oleh Rasul dilimit menuju wajib, hampir diwajibkan bagi setiap istri untuk menghatamkan surah Yasin setiap malam. Kenapa? Karena ternyata bala bencana yang paling dahsyat bagi seorang istri adalah kehadiran wanita lain di sisi suaminya. Jadi tabe, Bu, di Pak Guru salah-salah kiti, dia pun bertame itu laketa, bukan jadi bini lakemu, bacang bawang igati surah Yasin nak kapo. Tetapi de bacang Yasin laketa liorang magati mate. Tapi dibacakan Yasin laketa justru supaya terhindar dari berbagai macam godaan dan gangguan di luar rumah. Selanjutnya, Adinda Ilham, hari ini Anda adalah suami didik, berarti Anda adalah nahkoda. Nahkoda yang tangguh ini harus bisa menyelamatkan perahu dan penumpang sampai di pantai kebahagiaan. Jika di hadapanmu ada badai yang mengancam, ada ombak yang menggulung, cari alternatif lain, Ndi, dan pegang prinsip, "Lebbak kusoronna biseangku, kucampakna sombalakku, kualleangi tallanga na toalia." Bisa bettuanna? Deh, muya deto. Tetapi saya bisa translate ke dalam bahasa Bugis, pura babbara sompekku, pura tangkisi gulikku, ulebbirangi telleng natuali. Narekko poleko roppo-roppo, sappako laleng laingnge muolai, layarku telah kukembangkan, kemudiku telah kupancangkan, lebih baik tenggelam daripada balik surut ke belakang. Ketika nahkoda yang tangguh Ilham sudah menyelamatkan perahu dan penumpang sampai di pantai kebahagiaan, tidak diminta-minta, seluruh penumpang pasti akan memberikan ucapan terima kasih, penghormatan, penghargaan, senyuman manis, dan minimal kepasrahan diri. Yang terakhir, Ilham, jangan lupa membawa bekal agar tidak kelaparan dalam perjalanan. Apa bekalnya, Ndi? Bekalnya adalah kepasrahan itu sendiri. Artinya seorang suami harus kerja keras, peras keringat, banting tulang, mencari nafkah yang halal di luar rumah. Tapi di balik itu, Nur Huda, seorang istri, Ndi, harus memperbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena usaha suami tanpa doa istri akan sia-sia. Tetapi doa istri tanpa usaha suami mimpi belaka. Demikian tujuh mutiara kebahagiaan yang telah saya sampaikan, dan apa pun yang telah saya sampaikan siang ini, jika itu ada benarnya, tentunya rahmat Allah untuk kita semua. Namun jika ada khilaf dan salah, semata-mata diakibatkan oleh kedangkalan ilmu pengetahuan yang saya miliki. Sebagai manusia biasa, saya pribadi Abdul Hafid Mappatoba sudah barang tentu tidak mungkin terlepas dari yang namanya kekhilafan dan kesalahan. Rekkua iya na idi, sisa laukka timu nato siaddampeng-dampengeng. Akhir kata, bunga dedap di atas para, anak dara pasang pelita, jika tersilap tutur bicara, jemari disusun, maaf dipinta. Saya tidak memanjang kalam, hendak ditulis patah sudah kalam, hendak dibaca surat sudah kelam. Wabillahi wassalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga pernikahan Adinda Ilham dan Nurul Huda mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga Allah berkenan menghimpun keduanya dalam setiap kebaikan. Ala hazihi niyah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kepada-Mulah kami menyembah dan kepada-Mulah kami memohon pertolongan. Tolonglah kami, ya Allah. Tapasiamai pappujinna Muhammad Ilham sibawa Nur Huda. Turu pekko kita pasiamanna pappujinna Nabi Adam sibawa Pangulutta Hawa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Eh Puang, idi mi risompa, nennia idi tommi rilutulungi, tatulungi kasi Puang. Tapatundu'i Nurul Huda mengkalinga parentana lakkainna. Turu pekko kita patundu'na Ratu Bulqis terhadap Nabi Sulaiman alaihissalam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kepada-Mulah kami menyembah dan kepada-Mulah kami memohon pertolongan, tolonglah kami, ya Allah. Tawareng maneng wija soleh dan soleha, turu pekko kita warengengi Nabi Ibrahim alaihissalam. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.